Juju, siji belle madan. Ecche aro Changma Times maddome ama Central MCSU toma idu ajil olongi. Te gelle baro 10 tarigot, ei majo 10 tarigot ama Central MCSU je 9 tarigot aro 7 tarigo transfer order ani belai je ami ekkan je amattun press release de revoke guribatte mattorun, se belai ami education officer plus ama education EM kam ama MLA sabo idu aro bottoman CMO age, ta idu ami dole guri discussion goccheyoi. Se barayo moidu balokkani adamottun se belai je school ani belai moidu call ecchi. Te ami discussion gurinei dole guri hoyekkani information pelonge hi. Amar je baredi school ani, especially outskirt-o je school ani age, gecche gurinei amar insufficient amar mattor. Se school anit insufficient mattor. Amar tar mane aro mattor amar ekkore jadi madi dorkar oye. Te ikkunu ecche toma idu ei press release-o maddome eja oide ole gelle barot je ami tin din somoy de oye se transfer order ani revoke guribatte. Te ami dole guri discussion-ot ene hobor pelonge ei je post ani create oye ekmatro je hoi pariba tumi out of necessity oye gurinei. Out of necessity mane hoyekkani je school-ot gecche guri mattor lage. Ekka mui ekko example di jem. For example, Montola idu aro Damdebo idu, sittunu mo idu call ecchi. Tarar ekko bottomane sele ajibo, especially Damdebo idu, 80 jon satro agon, sot bana ekko bottoman tin, sejjon guri mattor agon. Te Montola idu tinjon guri mattor agon. Settei mui ecche ama Central MCSU bo ecche meeting gurinei ami discussion gollonge. Transfer-ottun bej amar ikkunu hi important oye, amar je satro gune dole guri lega sigi pana, je ekko tarar respective school-anot mattor thana bohut important oye. Important hette tarar je right to education je tara odhikar age sen pana usit oye. Ekkan comprehensive middle school honodin bana tinno mattor loi soli no pare, serbo mattor loi soli pore, sola pore. Dugor bisoy ami juni sei di oi, ama Kamalanagar town area mattorun, school-anit mattor, abundance surplus oi agon. Hoyekkani school-ot do, ton ole 25 jon pa jai, ba 22 jon pa jai, 20 jon pa jai, 21 jon pa jai. Tar mane hi de? Average juni sei di oi, amakkai amar hi de? 21 jon ba 20 jon common thai. Sette ecche ami iben mone guritti transfer-anottun bej amar ikkunu rationalization-an important oye. Na bile rationalization otte bile mane hi set mattorun bile politicize gorana sen bile mani, ami senu no mani. Aro eber ekkan hoda hi age de, je school-ottun mattorun transfer obak sot hamakkai replace ona usit. Ta ikkunu sette ami ei je issue bo age, ami ar ekka time lobar sei, toma idu ami je press release-o maddome hotte, na bile olor guri thebong sen noi, ecche amar sei belai balok ghonta meeting solilo, te ami ei jinissani very soon amar Central MCSU doromoro guri ei jinissani hingiri solve guri paribong, sei belai ami ham guri jebong, amar dole gurinei data lagibo. Data kenni gurinei goda CADC area school-ani, jedokkani school age, sinit satro hoijon agon, te mattoror list-an ama idu pocchegi, te ami dole guri, dole guri ami sini aro analyze guribo, dole guri analyze guri arai jekke rationalization-an mattor aro teacher, student juni mane song on doi di oi. Suppose, for example, ekkan bile comprehensive middle school-ot bile 10 jon mattor lagon ba 12 jon mattor lagon, sini juni ami hi oi, enough oi di oi, ami sekkene dole aro bej mane amar je hi focus guribar sei transfer oi bare, sekke ami fulfill guribong gurinei ami ei jinissani je press release-o maddome ami toma idu janer. Settei mui amar jidukko public agon, mui toma idu appeal gurim, ei jinissan ama je pottan ekka guri bodolilo, sen doi bile ami bile ekka hi hom mane ama topic-ottun divert oi, sen mone no goccho. Amar, ami hobor peye daitto age, karon amiyo mattor, muiyo soyong mattor, te mo colleagues-uno mattor agon, ami always monot thai di hi ama satro gune hingiri dol education pebak. Te dol education hokke pebak, jerokkon song mattor school-ot mane okto uri thebak ba hi hom insufficient none, at least hi hom, jidukko lage sidukko juni mattor no tele se jinissan honodin possible noi. Te transfer posting o bepare very soon ama Central MCSU ami ikko policy ba memorandum oi ami, ebong ami public ore o mane ama se transfer and posting o se policy bo ami publish guribo, even sibe loi ami ama je bortoman government age sidu ami approach obongoi, sette mui bar bar appeal gorongor, jidukko amar mattor agon sigunore please kindly tumi juni amar jatto sikkure de oi, dole guri toma duty gan tumi fulfill goro. Sen honei mui ecche ei belle madan dinnot mo hodagan thum gurinei aro ekkola juju pattor tun. Thank you.